Mai ji paola, I wish and I'm happy that I'm teen. So, mai ji hapa, sha tao mai, di pabo ta, so, sa ngala. First, asai ya da wa de mane, why I'm teen and I'm that still happy with myself, ngala. Bahana patha manu jin ha cha bahana papa kete bila. Leche mahaji jaja ni moya na model tu la gun la be bata patha la ma. At least to this extent I may stand, but I will not remove my hand. From that, I will remove my whole body. I will show it to you in front. Jin cha ba. Sego be ya, ta sanga bla jin. Mobile hi ni, TV hi ni, ala sara ni ji ta chuma pu pa ma ni. Do mo de ni, ji ka se, ka ka ma la pu ma pu tu ma hi ha ko ka ro ni. Jita poma li ite pa ne puto ma poma li na don do le she. Yes, che, talena, mimicry, raba, mat, ha, hang apa, ase, yi shi zu pata, tini yi shi, sala, favorite pet che, shi te te zu pa, a shi, a sa ji, shogagi, shi, da, de se, da, de na. Jita ni shi te te papi.